Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Iwe, kinisou ngeni Pastor Victor. Sipwe pwan apasa fengeni praise the Lord. Praise the Lord. Akkaewin ach kinisou ngeni Kot ren ei fansoun. Sia pwan tufichin manau tori non ei pwinin. Amen. Ikenai, a pwan chommong, chommong chon pwarata ar kinisou non ach ei church, pwan tori non unusen fonufan, ika sipwe teta won ekkana social media, iwe a sen watte pwan ei celebration non unusen fonufan ikenai. Met ewe pastor, nouch pastor era non ewe weekend ewe sina, e kan tori arapakan ei fansoun kitir nge, sia kan wesen pwotores, are epwene tori nouch en mwittir. Ach sipwene wesen pwan me mwiir. A kan usun non ei fansoun, ua ketta kunok nge, aramas ra wesen poputa ne nukun ngeni ar repwene celebrate non ei New Year. Pwan ei fitemon neich pwan. Kich mi pwan amonnata me iei sia pwan pwarata ach kinisou ngeni Kot. Kich mi sipwe sa pwan manau non ei minafon ier. Amen. Nge mi wor och mettoch ua men mochen sipwe sinei. Pwe ei New Year, esap chok chon sinei Kot re celebrate-ini. Praise the Lord. Ika met? Unusen fonufan, chon tipis, chon fori wone ronei fonufan, e kan fis, e kan tori New Year, iwe ra wesen pwan, a usun ra umwes ekkoch. Ika pwe ka chemeni won fonuach Chuuk, e kan tori non New Year, usun ka sa umwes. Kich mi tori fiti fan, mwirin, e chok sarin fan, sia kan tou me non ach ei nenien fan, me sa winiti chon nukun. Tori non foutach sa usun, pene, eri tiera, e me cha fori. Ei wesi chok ne apasa ach kinisou ngeni Kot. Sa tonong non, a fen set unupachen sakau. Ena pio sa fen set up pini pwe chok sar ewe fan, sa poputa celebrate New Year. Met ena, sa amonnata ach pari. Nge wesin chok ach tou me non ewe fan. Fitemon aramas ir mi chuen fori ena tori ikenai. Ina pun ua mochen upwe aiti ngenikich me poraus ngenikich won ei men New Year. Fitemon neimi ekkana brothers and sisters, ngang mi erenikemi iwe neran. Ei men New Year pwe, e chok siwin 24 ngeni 25. Ika met? Noumi kana kana toro chok, sari feta, a 25, 2025. Ngang upwe chok angang. Ena we chok, mesemesom we chok. Chochon non wokko we chok, imw we chok. Awe bank account ika mi negative 5, pwan tori New Year pwan negative 5 chok, ese wor met ekkesiwin. Pwe ewe chok phone number. Ina pwan met ei mochen, upwe aiti ngenikich ikenai. Ochi tanap, chekis pachengeni, met upwe poraus won ikenai. Weweiti om kinisou. Chommong, chommong aramas sa chok kinisou ngeni Kot non, sise weweiti, pwata sa kinisou ngeni Kot. Pwata si kinisou ngeni Kot, seni ach sa plan-ini ach sipwene sakau ika met. Pwe chommong, chommong sa uta non fan kinisou ngeni Kot, pwe a pwan fang ngeni pwe manau. Non ei minafon ier, pwe a pwan manau. Ese tufich chok sipwe kinisou ngeni Kot, pwe a pwan mut ngeni ai pwe pwan enjoy non ei minafon ier. Unumi nar mi puchu a pwan neta. Emon me emon kich sipwe sinei ach kinisou, weweiti ach kinisou ngeni Kot. Pwe porus mwan ach celebrate-ini minafon ier, ika si celebrate-ini non ei fonufan. Amen. Kot i chon amochu manauach aramas meinisin. Kot i chon fori manau, pwan i chon angei manau. Ina pun ese wor namwoten sipwe celebrate-ini New Year, ach sipwe fakkun apasa ach kinisou me met, me sisap apwapwai netipen Kot non ranin manauach. Praise the Lord. Amen. Apasa praise the Lord. Praise the Lord. Kot epwe pwapwa nupwen ach sa celebrate-ini New Year ika kich mi nom non ei church, fotopukutiw, praise-ini itan. Amen. Kinisou ngeni Kot non ennetin ach kinisou. Esap kinisou ngeni Kot non pwapwan me fofforuch, sa kinisou ngeni fonufan. Amen. Iei a wesen fitikinikin na ra wesen amonnata met repwe fori. Nouch ei itan, nouch ei scripture, eu chok sa pin anneani fan chommong. Nupwen fansoun ena Jises a tori ewe fin, tori Sameria, a na churi ewe fin Sameria. Non na Jon sopwun 4, wokisin 21. Ina pwe chok etiw. Pwe ina met a auchea, en me ngang sipwe nengeni. Pwe Kot ese nennengeni ekkewe aramas ir mi turunufas. Kot ese eteneki an emon aramas mi turunufas kinisou ngeni. Emon epwe chok fakkun fori warawari, fori fan, fori tipis me met, mwirin a tonong non fan a kinisou ngeni Kot, mwirin chok pwan tou pwan niwiniti met ewe. Kot ese nennengeni ekkana sokkun. Nge e nennengeni ekkewe ennetin aramas ir mi worship i non spirit me non truth. Amen. Ach worship Kot esap chok non Sunday ika non chok ei New Year sa etto sa kon. Pwe ach worship Kot seni non January tori non December. Amen. Ach worship Kot non ach nenien angang, non ach nenien fan, non imwach ekis meinisin, sipwe worship ina ach ei Kot. Pwe worship esap chok kon. Pwe worship ach sipwe apwapwai netipen Kot, fori netipen Kot non an ei kapas non fansoun meinisin. Ina pwun iwe ra pwe chommong, chommong ir mi celebrate-ini New Year, apasa ar kinisou non fan, orus mwan, ore chok karato, e kan kon ier pwe a chon fonuach ka. Kiros ta ka tini ka fite kinikinin kan namanam non fonuach. Re chok nom non fan, ra New Year, praise-ini Kot. E chok tou me non fan a sa mene fan, sa winiti chon nukun. Sa fetan fan ach tin, sa are foutekich nengin, re tonong non ar fan, ir mi fou mumu me met. Re chok pichiu, ra chupomi tait. Pwe a tori New Year. Tekkini meser, fouteri fouter kan. Pwe a tori New Year. Non nikinikin ita Kot mi pwapwaiti ach sipwe celebrate-ini New Year non pwisin ach pwochak. Pwe sa ra fiti fan, pwe sa tou sa celebrate-ini New Year. Ngang mwo iter me ngang, brothers and sisters, sipwe ne weweiti ifa usun ach sipwe celebrate-ini New Year. Amen. Ach sipwe kinisou ngeni Kot pwe a amanauakich ngeni ei minafon ier. Nge sopweno chok met kich mi fofori seni non January. Aro ier. Ngeni non ekkoch famini, emon mi tongeni epwe travel seni eu state ngeni eu state, are chok epwe churi an famini non ei New Year. Nge non an epwe churi an kewe famini non sakau. Ause kapong ngeni papa, sister, neta ka kapong fengen, ra anukunuk repwe ne unumi unumer papa, unumer chon fonufan. Mi namot ena sokkun? Sipwe ne tini mwo chufengen famini sa pwan omusomus fengen. Pwe non New Year, me se sinei Kot, January engon me fitu chok sa pwan osukosuk. New Year sa pwan ser chufengen, sa pwan kapong fengen, omusano tipis, sa kechiw fengen. January engon me fitu chok pwan niwin nom non ewe mettoch. Pwata? Pwe Kot ese nom non ach kinisou. Amen. Ina pwun en me ngang sipwe weweiti ach kinisou ngeni Kot. Apasa praise the Lord. Praise the Lord. Sipwene mwo anneani unusen scripture. Non na wokisin 21, era, nge Jises a apasa ngeni, kopwe chok nukuei. Are eu translation era, nefin, kopwe chok nukuei, nefin, pwe fansoun epwe feito, ousap fen ngeni ewe Sam won ei chuk, chukuchukuta, are esap pwan non Jerusalem. Nge ami oua fen ngeni, are non Jerusalem, non 22 era, ami oua fen ngeni och ouse mwo sinei. Nge am aua fen ngeni och am mi sinei, pun ach amanau a poputa seni re Jus. Apasa praise the Lord. Amen. A ereni ei fefin pwe, ami ouse sinei ion oua fen ngeni. Iwe nengeni pwe met ei Samon e apasa ngeni, pwe non usun met fonufan a fori ikenai. Re chok claim-ini pwe ir mi sinei Jises, ir mi sinei Kot, nge non ar mokutukut rese sinei ion re fen ngeni. Pwe ir mi apasa kinisou ngeni Kot non fan, nge mwirin chok ra pwan submit ngeni Setan non mokutukut. En me ngang sipwe weweiti ach kinisou, sipwe weweiti ion sia kinisou ngeni. Pwe sia sinei ion Kot sia angang ngeni. Sopwosopwotiw, era, chon Jus, pwe ike ir kewe nation, ike ir finien Kot kewe, ike ir mi circumcise, kewe re Jus. Am mi sinei ion ai fen ngeni. Pwan en me ngang, kich chon non ewe church, kich mi sinei ion sia fen ngeni. Iwe ach kinisou epwe unusoch ngeni ion sia fen ngeni. Pwe ra tori ei fansoun, Kot e kan kukkutta ekkewe aramas ir mi wesen fen ngeni non ennet, non truth me ennet. Ekkana aramas esap chon fen ngeni non ar repwe celebrate New Year ne fori pwapwan ei fonufan. Pwe ekkewe aramas ir mi nom non church, ekkewe aramas ir mi nom non pwasukur, apasa ar kinisou ngeni Kot ren met Kot a fang ngenir non unusen ewe ier. Ach kinisou ngeni Kot esap chok non New Year. Ina pun ngang kan apochokuna kich pwe sisap nukunuk non ekkei ran me ekkei New Year me met, pwe esap ina met auchean mettoch. Pwe kich si fen ngeni ewe Koten ekkei mettoch. Kich si fen ngeni ewe Koten New Year, Koten mettoch meinisin won fonufan. Iwe sisap fen ngeni forian ekkewe me met ekkewe, pwe sipwe fen ngeni ewe Koten ekkei mettoch meinisin. Sisap fen ngeni ei New Year, pwe sipwe fen ngeni ewe Koten New Year. Pwe ina met auchea. Ifa usun ach sipwe fen ngeni? Non ennet, non truth me spirit. Anononun ei kapas non spirit me non truth, non ekiek me non ngasangas. Ach fen ngeni Kot epwe ennet. Esap chok ach sipwe pwarano ngeni aramas pwe sia pwan souneng. Esap chok ach sipwe chok fake, pwe esor fake non Kot. Met ewe sia apasa ren ekkewe chon pwarata ar testimony, a pwarano ningen Kot non emon me emon pwe a tongeni change manauen ewe aramas. Ekkei mettoch a chok tongeni fis ika emon ese fake non manauan. Pwe chon fake, iwe iei mi pwano pwe fiti fan, apasa ar kinisou non New Year non fan, mwirin tou chok ra pwan niwiniti ei fonufan. Ra pwan celebrate-ini. Met a fis ngeni ekkewe aramasen Israel nupwen Moses a emwenirou me non Isip? Emwenirou seni ewe riaffou, ir mi nom non Isip. Nupwen ra nom non ewe fonu pwe ra kuna ewe ngaseno, ra nom non ngaseno, pwe ra tou seni met ewe riaffou, ra pwan sapeno sefan ngeni fonufan. Ra forata ar niosun anumwan. Ina usun aramas ikenai. Nge ina pwata sipwe weweiti ach kinisou. Sipwe apasa ach kinisou ngeni Kot, nge ennetin seni non netipach. Kinisou ngeni Kot ren met a fang ngonuk, met a efeiochu ngonuk non ach famini. Pwan pwisin emon me emon kich ach pochokun. Nge ach kinisou ngeni Kot esap chok non New Year, pwe iteiten fansoun meinisin, iteiten ran. Pwe kich ekkewe aramas sia fen ngeni Kot in spirit me non truth. Amen. Non na 22 era, ami oua fen ngeni och ouse sinei, nge aua fen ngeni ion am mi sinei. Aramasen fonufan meinisin ra apasa pwe ir claim-ini pwe ir mi fen ngeni Kot, nge non mokutukut re fen ngeni emon rese sinei. Pwe Kot ese sani ekkei sokkun mettoch. Kot a mochen sipwe chok fen ngeni non ennet. Non ena 23 era, me fansoun epwe feito, iei a fen fis, pwe ekkewe chon fen mi ennet repwe fen ngeni ewe Samon non ngun o non ennet. Amen. Pun ewe Sam a pwan kutta ei sokkun aramas pwe repwe fen ngeni. Kot i emon ngun, iwe chon fen ngeni repwe fen ngeni non ngun me non ennet. Apasa praise the Lord. Praise the Lord. Iwe ina met auchea ngeni kich, brothers and sisters. Pwe tori ekkei ngeni New Year, pwe New Year mi chok fifisiteta. Ekkoch ir rese nuti ngeni New Year, ra pwene kan pwan tingor pwe pwan omusano tipis pwe sia tonong non New Year. Met namotan ach sipwe witiwit ngeni New Year iwe sia omusomus? Nge ika sia ma mwen New Year? Sia witiwit ngeni New Year, witiwit ngeni Christmas, iwe sia keran tou seni Christmas. Ekkoch ra keran, upwene nimenima non netipei pwe mwen uputiw ngeni ewe Samon, use mochen pwe kan omusano tipis ekkana mi chou rei pwe ewe Samon epwe uputiw non eu netip mi kinamwe. Nengeni ukukun tottowauen ekkei sokkun ekiek. Ekkei aramas re fen ngeni Kot, rese fen ngeni ewe Kot ir mi sinei, pwe re fen ngeni emon Kot rese sinei. Pwe ifa usun ach sipwe sinei Kot non Paipen? Nge nupwen ach sipwe fen ngeni Kot, ach fen ngeni Kot epwe anongonong won kapasen Kot. Praise the Lord. Sisap fen ngeni emon Kot mi sokkono seni met kapasen Kot e pwar ngenikich. Sisap fen ngeni emon Kot ese uputiw non December 25, pwe ese fat me non Paipen. Iwe Paipen ese mwo pwan erenikich pwe oupwe chechemeni pwe non New Year ina atun oupwe ne mwich fengen, iwe oua kan omusomus fengen pwe oupwe tonong non ena minafo ier, epwe eoch ami New Year. Ese wor non Paipen. Pwe ach fen ngeni Kot me ach fori netipen Kot iteiten ranin manauach. Sipwe go to scripture. Non na Colossians, ia pwe Colossians 2. Konose. Non na Chuuk ia pwe Konose. Oupwe tumunukemi pwe esap wor emon epwe niapenikemi ren tipachemen fonufan are otuputup mwan, usun chok uruon ren nom, are ekkewe popun anu, anun fonufan, nge esap seni Kraist. Amen. Eni, pwe ekkei otuputup. Ra era pwe December 25 e uputiw ach aramas, ese uputiw non December 25. Ekkei traditions, an aramas ereni. Etto seni ekkewe aramas me mwan, etto, etto, ise pwan fori. Era oupwe tumunukemi seni ekkei tipachemen aramas. Ina met tipachemen aramas. Tipachemen aramas, ir mei tongeni siwini kapasen Kot. Praise the Lord. Tipachemen aramas, ir mei tongeni afanafana och mettoch, me osukuna och mettoch, ese nom non Paipen. Ese chok etto seni ar pwisin itini. Tipachemen Kot meinisin, epwe chok nom non Paipen. Amen. Non wokisin 9, iwe era pun masouen Kot meinisin a nonnom non Kraist. Usun chok non inisin. Mochenin Kot meinisin, ina wewen na masouen Kot meinisin. An Kot mochen meinisin, a pwa ngenikich non inisin we. Kraist, ewe Son of God, nupwen a nom won fonufan. Ina mochenin Kot we. Ina chok ena sipwe faloni, pwe ina chok met epwe anisikich. Me sipwe moteri ena 16. Era, iei minne, esap wor emon epwe apungukemi ren anemi, are unumemi, are pwan usun kametip, are maram fo, are ranin fen. Ekkewe mettoch mi ngunungun. Non ei era ngunungun, me non wewen ena scripture era ekkei mettoch ngunungeni chok met ekkewe mi fen fis me nom. Iwe non wewen ena scripture era, ousap mut ngeni aramas repwe otupukemi ren sokkun mongo me ekkewe sokkun ran si fen non. Awewe chok ren ranin Sapat we. Pwe ranin Sapat era eu chok shadow. Shadow ngeni met mi och epwe wareto. Iwe ina usun ren ei New Year. Ach fen ngeni Kot, sise fen ngeni Kot fan iten Kot era pwe sipwe fen ngeni non New Year. Me si kinisou ngeni Kot fan iten manauach a pwan tori ewe minafon ier. Ach kinisou ngeni Kot epwe wesewesen ennetin. Sipwe weweiti ach kinisou ngeni Kot. Sap chok kinisou ngeni Kot non kapas, non fofforuch mei enetipengawa ach ei Kot. Sipwe apasa ach kinisou ngeni Kot, nge manauach epwe anongonong won met mochenin Kot non ei kapas. Praise the Lord. Ina met ua mochen upwe nukun ngenikich ikenai, brothers and sisters. Sinei me weweiti om kinisou ngeni Kot. Kesap pwan appiru an ekkei aramas kinisou ngeni Kot. Chon fonufan ikenai. Ese pwan chok ngenikich chon ewe church sipwe pwan nom non fan ne apasa kinisou ngeni Kot, mwirin sia tou won street, sia tou non fouten New Year. Pwe a kan pwan wor an fouten New Year. Iwe, ren ekkei mwan, iwe oua suit me non ei church, mwirin a tori, iwe oua mwetou nukun, iwe oua tou non ekkana fouten New Year. Ami kana fefin, oua ufouf mumu me non fan, nge mwirin oua tou, iwe oua mwetou non ami kana rauses mi wesen tight. Me ufemi kana mi chok san. Pwe oupwene pwan pwari usun inisimi kana ngeni ei anun New Year. Anun New Year, ewe devil. Apasa praise the Lord. Praise the Lord. Sipwe sinei me weweiti ach kinisou ngeni Kot. Fori netipen Kot esap chok non New Year. Pwe seni non unusen ranin manauach. Ach manau won ei fonufan. Kesap witiwit ngeni New Year, iwe ka omusano tipisin emon. Kesap pwan witiwit ngeni New Year, iwe ka pwan no omusomus ngeni emon. Pwe ka mefi nge emon a chou ngonuk ikenai, etino. Kesap chok kopwe omusano tipis met ua pwan ngonuk ren ewe. Non ewe fansoun, ika pwan ewe teku. Pwe ina met Paipen a erenikich. Ika ka etto kopwe fiti fan, nge mi mefi nge mi ochou om brother ika om sister, watiw om asor. Ese era pwe, ika ka etino kopwe fiti fan, kopwene fiti fan New Year, watiw om asor, akkom no omusomus ngeni om brother, ka witiwit ngeni wesen New Year, ina atun kopwe keran omusomus. Pwe omusomus ngeni, anytime, inet ka mefi ochou emon. Sap witiwit ngeni non New Year. Ikenai, sise chok apasa ach kinisou, pwe sia tori me pwan ei minafon ier. Ach kinisou epwe ennet ngeni Kot. Ach kinisou epwe ngeni Kot non mettoch meinisin. Amen. Amen. Me sipwe fori netipen Kot iteiten ranin manauach. Apasa praise the Lord. Praise the Lord. A chok iei ukukun pwan ai ekis aninnis ngenikich. Chechemeni, brothers and sisters. Sinei me weweiti om na kinisou ngeni Kot. Esap chok kinisou ngeni Kot fan iten ei New Year. Nge ka tou unusen New Year ka pwan niwiniti ei fonufan. Pwe sipwe kinisou ngeni Kot non unusen ranin manauach. Usun chok pwan ewe December 25. Sisap celebrate-ini ewe 25 pwe ese mak non Paipen. Nge iteiten ran kich mi chok celebrate-ini uputiwen ewe Samon. Non ach afanafana ei kapas. Non ach tongfengen nefinach. Ina usun ach celebrate-ini Jises. Amen. Apasa praise the Lord. So, epwe sise fani ach ei Kot. Fani. Amen.